Tuada, eyen oro mi ka kere mi enyọñ enịm. Ọbọñ. Okpon ibuot eyen edem enyọñ mmedi. Ọbọñ mi, mmedi. Nso ke adade? Eben customer. Akparawa, mme ñkpokot fi edi ye, ñkpokot fi ndedeghe, edi mmedi ke ebekpo mi. Ọbọñ mi, mọkọm. Mmokot fi mma. Nso idi mfịna fo? Ọbọñ mi, mmenyene ata akamba mfịna. Bet kaña, udi mfịna fo ikpọñ ke ñkañ utọñ, Buhari akabiak de enye. Ah, Ọbọñ mi. Tịñ nọ Ọbọñ. Tọñọ ke ñkponde ntem, ñkpọ utom mi idaha, idaha. Ah, mmama ta mmam, mmama ta mmam. Afo yak kịbi inua ke Ọbọñ ọtịñ ikọ. Ọbọñ, nyom nditịñ ikọ. Tịñ ise. Ọdọhọ ke ñkpọ fo idaha. Afo udiọñọ ke owo isinyọñ ikan ñkpọ ọmọ? Ñkpọ fo nyọñ ada nte afo. Eyen, ikọ oro ebiet ikọ prophet, edi afo sasịme. Mmenyịme ke mmesịme but mmetịñ my mind. Ñkpọ idaha akpa. Ami nyebụp fi. Nso ye nso ke afo okop akpa? Ọbọñ mi, mmokop kpukpru ñkpọ. Ndi afo omokop slay queen edem enyọñ akpa? Ọbọñ mi, mmokop. Kịbi inua, afo ukokop ukwe. Mfịn mmọñ ñwụt fi slay queen edem enyọñ. Ntua fi mbọm, koro ami ndi Abasi atua owo mbọm. Ma ama usen emi ami ñkọdọkde edem enyọñ, nnyụñ ntịmede ererimbot, mfiak nnyụñ nneñede, nyetua fi mbọm. Slay queen edem enyọñ, dụk di ke ebekpo, koro Ọbọñ ọbọ fi anam utom ọnọ mme anam idiọk. Ofụn añwan, dụk di ke ebekpo. Ọbọñ mi, mmedi. Mmọñ nda fi nnam utom. Ọbọñ mi. Nisie ufan ami adade mi, ete ke ñkpọ imọ idaha tọñọ ikamana. Ami nyom fi ọwọñọde. Ñwọñọde da nọ mi. Da ntre, kuda isi. What? Ofụn añwan, afo ọwọñọde edi ntem, okudi ñkpọ ọdọñ fi o? Iyo, Ọbọñ mi, idọñke mi. Ye mme ñkpọ owot mme ñkpọ. Ọbọñ mi. Ndi. Ọbọñ mi. Ndi ye. Mmedi, para. Para. Ọbọñ mi. Da, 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 udu unam ọbọñ ami o. Eyen añwan idomo da ntem. Ñkọ ami mma ndọhọ fi ke ukwe kaña eti ñkpọ. Ka ama okụt eti ñkpọ. Ñkpọ eyeda by force. Si okokpe.